Kita lah sudah rekod. Agek, Kak. Tuh. Agek dulu. Ngomong hai cak tu ye. Ya, bahasanya ya, langsung be. Hai. Langsung be. Oke. Hai. Hai. Halo, halo. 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 Hai. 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 Namanya siapa? Dari dia. Siapa namanya? Rusidi. Rosi. Siapa? Rosi. Rosi. Rusidi. Balap, ye? Rusidi. Kau? Jamas. Oh, Jamas. Kupikir Jamnas. Hari nasional. Itu sih, Kak, ya? Raid. Raid. Itu sih, Kak, yang ujung. Rasid. Oh, Rasid. Rasid. Raid. Kenapa gak dipanggil Acit, Acit? Ya itu. Siapa yang gak dipanggil Acit? Acit ini, ini. Oh, ini. Ini Acit, Acit, bukan itu. Nama kamu siapa? Kamu dulu. Iya. Widya. Ya. Lah. Sudah. Kamu dari sekolah mana? SMK Muhammadiyah. Muhammadiyah 1. Sama. Sama, sekelas. Sebangku dak? Iya. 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 Depan belakang, depan sebangku. Kau sebangku itu, ini sebangku. Tidak, aku sebangku dengan ini, ini dengan ini. Ngapa kau dak ada sebangku dengan dia? Berisik. Eh, Rosi, kau berisik, ye? Iya, dia kan pembalap, berisik. Rosi. Rosi. Biarin dia, please. Kamu tuh sekelas kamu? Iya. Jurusan samo? Sama. Sama. Sekelas. Bajunya be samo sih. Sama. Kamu cuma jurusan TKJ? Samo. Sama. Berempat samo. Oh. Ngantuk budak itu. Minum dulu, Ju. Apa ya? Kuat. Aduh, bingung nyari topik, sumpah. Berarti kalian magang di sini lah lamo? Lah lamo? Lah nak 3 bulan ni. Lah nak 3 bulan. Mulai dari bulan kapan? Awal Juli. Iya, Bu. Zaman Juli. Oh, dari Juli. Lemak dak magang di sini? Lemak. Rosi. Ya, terpaksa itu. Rosi, ah, ya lah, Rosi nih. Dak Rosi jadi. Ye. Ini kan dulu. Dak boleh cengengesan kamu nih. Marah dia gitu. Iya. Iya. Iya, kamu tak. Tanyalah. Dak tahu nak nanyo apo. Bosen dak kamu selama magang di sini? Tidak. Ah, tidak. Entar, apalagi kamu berempat, eh, ketemu terus. Bosen dak kau lihat radio, radio, radio aja? Kalau duo ekor ini sih bosen emang. Kalau yang kawan kau gitu? Tidak. Oh, spesial berarti. Tidak. Iya. Oh, gitu. Nah, kamu berduo dibosenin sama dia. Nah, kamu nih. Kau bosen dak ingat dia? Tidak. Iya, melayani terus dia. Iya, oh, ndak boleh cak itu. Kawan kau bukan? Bukan. Beh, dak dianggap. Balik ini, balik be Rosi, dak usah tegur dio lagi, Rosi. Lemak dak sekolah di Muhammadiyah? Ah, banyak hafalan. Iya, iya. Muhammadiyah tuh kan cak agama nian, ya? Iya, fokus ke agama. Oh, yang pelajaran lain? Ada pelajaran tambahan dak selain kayak sekolah lain? Ada sih. Iya, lebih bahasa Arab kali. Bukan lah. Mandarin, Mandarin. Katek. Bahasa Mandarin, oh, katek. Katek sih. Kayak fikih, akidah, akhlak. Itu ada. Digabung itu. Ada. Digabung. Kan agama. Cak mano? Eh, kan kamu memang ini. Malu dia. Lemak dak di Muhammadiyah? Lemak-lemak bae. Masih. Ngapo kamu milih masuk sekolah Muhammadiyah? Iya. Ngapa dak 4 be? Sumsel apa? Iya. Pacak lah. Kalau aku disuruh wong tua emang. Apa? Masuk sekolah Islam. Biar bisa apa? Biar biso hafal Al-Quran katanya. Kalau tidak Islam, ya? Ngaji kan biso. Kan di ngaji juga biso. Kalau ngaji di rumah tuh males. Nah. Oh, cak itu. Itu yang ojo. Siapa namanya tadi? Aci. Eh, bukan Aci. Rasid, dak? Rasid. Eh, Rasid ya? Iya, Rasid. Yo. Oh, Rasid juga namanya. Ya, cak mana Rasid? Hah? Eh, digusur aku. Lah, digeser aku. Oh, digeser. Oh, dari sekolah lain. Sekolah apa itu? Empat. Oh, memang ndak pantas di Empat berarti. Ndak galak Empat nerima kau. Dia lagi. Apa dia masuk Empat musuh kita? Iya, dia mau sama dia. Itu, Rosi, Rosi. Samo, samo. Samo, saudara, saudara mereka. Kembaran mereka nih. Kembar. Oh, keluarga. Kembar. Satu keluarga. Iya, satu keluarga mereka berdua. Ndak mirip. Iya, sepupuan. Bukan, bukan. Bukan, bukan. Gila, ngantuk. Itu siapa nama dia tadi? Ah, lupa terus. Rain. Rain, kau dak dianggapnyo. Dak usah kawan nih. Musuh. Ndak apa, buang bae. Woi. Ndak galak juga aku. Gila. Eh, jangan bebala kamu tuh, gila. Selama kamu sekolah, pengalaman apa be yang pernah kamu meloi, apa cak apa be yang kamu dapat di sekolah itu? Jadi tukang foto. Jadi tukang foto. Apa? Ya, tukang foto. Kalau ada acara di sekolah tuh biasanya aku dipanggil jadi foto, kameramen lah. Fotografer. Oh, bagian dokumentasi. Iya, bagian dokumentasi. Berarti kau? Eh, amen aku katek sih. Katek. Sekolah-sekolah. Jadi, selamo sekolah ni sekolah be? Iya, main. Oh, cak itu. Raid, Raid. Kalau aku pernah ikut perkemahan Jamwil. Apa? Pengalaman. Jam. Jamwil. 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 Apa itu? Jambore wilayah. Oh, Jamwil. Budak Pramuka, eh? HW kalau di Muhammadiyah. Oh, apo HW? Hizbul Wathan. Oh, dah. Rasi. Rasi, Rasi. Ya, samo cak Rasid. Tak mau. Eh, sama tuh. Tidak boleh samo-samo. Emang samo. Mentang lah sepupuan sama terus ya. Eh, lah, kita sepupuan kami. Uji kau kan? Sama dengan Rasi. Oh. Raid dengan Rasi. Iyo. Iya. Oh, iya, iya. Sudah. Ya, kamu udah katenyo nanyo kami. Iya, kamu. Kamu ni apo? Idola apo di sekolah? Kami? Idola. Kami ni memang biaso bae. Iya, biaso-biaso bae. Diem bae di sekolah kami, dak ada. Ya, cupu ae gitu. Iya. Cupu. Sekolah tuh. Sekolah-sekolah bae. Untuk belajar ya, dak ya. Iya, dak nak jadi idola. Kalau alasan ngapo milih jurusan TKJ, apo? Karena katek jurusan lain. Idak, karno minatnya cewek banyak di TKJ. Iya. Men aku sih di TKR kan beda lagi. Ya, udah lama kan nggak main mesin. Ndak apo-apo sih sebenarnya, cuman aku ndak galak, aku kan cewek. Ndak galak aku kotor. Iya. Tanyo lagi. Kayak habis kamu nih. Ado lagi ndak? Ngikut organisasi apa kamu di sekolah? OSIS itu. Esko. Ini kan melok, iyo, aku melok OSIS samo Pramuka. OSIS. Tapi lah purna. Tahu purna? Sudah gugur. Iya. Lah kalah di medan tempur. Aduh. Eh. Puna, punai. Iya, kalah itu tuh namanya purna yang idak dipakai lagi. Eh, idak. Habis masa jabatan. Iya, iya, habis masa jabatan. Oh. Tapi purna disebut. Iya, purna. Kan habis. Dilagui Gugur Bunga. Tidak. Tabur bunga. Ngapo ini? Dak jabat lagi? Lah, kalau kelas 12 dak boleh. Fokus buat lulus. Bukan magang. Ya, duo samo bae, samo sih ya. Yang penting lulus. Pelajaran kamu tuh paling banyak apa? Praktek? Iya. Iya. Materinyo dikit, yang praktek banyak. Begitu banyak ini. Praktek itu sama. Praktek. Praktek nikah. Oh, cak itu. Ada. Iya. Pernah ada? Eh, cak itu. Kami mah. Ini habis magang ini, nak direncanai guru. Siapa yang nak kau nikah ya, gek? Katik. Kan misalnya kau dipilih jadi yang buat apa namanya? Bahan prakteknya. Nikah, iya. Praktek salat jenazah ada dak kamu? Ada. Ado lah, pasti itu. Wajib. Wajib. Ada. Muhammadiyah. Wajib itu. Oh, sama, eh, sama. Idak, dari kamu berempat siapa imam, siapa jenazah? Aku makmum be aman aku. Ini bae lah, eh, jenazah, eh. Iya. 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 Ini imam. Nah, iya. Nah, kok iya. Bisa kan? Rajin salat kan? Ini yang bawa keranda dua. Kuat kan angkat Rosi. Kalau kamu tuh ada syarat-syarat kelulusannya? Kayak misalnya harus hafal ini, itu apa? Pelajarannya apa? Kami syarat kelulusannya salah satunya di magang. Kalau kami apa, magangnya berantakan. Iyo, bolong-bolong, bolos-bolos, itu bisa dak lulus. Tapi syarat yang lain harus prakteknya bagus. Jadi praktek bagus, syarat lainnya. Itu harus dua-duanya ya tuh ya? Iya, harus diimbangi. Men materi itu dak pulok lah, yang penting praktek, men lulus di praktek, sudah lulus berarti. Ayo, Mas. Tanya apa perbedaan IPM dan OSIS? Nah, ayo. Nah. Apa perbedaan? Apa yang ini biasa OSIS lakukan? Gawe-gawe. Tergantung bidangnya. Kalau aku samo cak dia. Bidang aku dokumentasi. Jadi setiap ada acara di sekolah, aku yang foto-foto. Cak itu. Bagian itu bae. Banyak ya? Apa? Banyak dak bidangnya tuh? Banyak, ada delapan. Wih. Kamu? Sembilan. Ada bidang baru kami. Bidang apa? Bidangan. Eh, Rosi, dak boleh main itu, Rosi. Diam-diam. Apa, Mas, bidang itu? Sebutkan aja, Mas. Iya, ayo. Banyak pokoknya. Dak tahu sih. Aku lah habis periode, diusir. Oh, diusir ya? Iya, diusir. Ketua aku, aku diusir. Cak itu berarti, eh, Muhammadiyah ni kasar, eh, main usir-usir bae. Eh, kami dak. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Jadi kamu betigo ndak katik melok-melok apa-apa? Aku ngikut IPM, cuman ini. Raid. Bolos. Cak Raid ni budak-budak, budak, eh. Udah apa, Bang? Iya, cak budak-budak kotak-kotak, Bang. Baju lah kotak-kotak. Budak kotak-kotak. Budak apa kotak-kotak? Ada lagi dak yang nak ditanyai tentang sekolah kami? Kamu tahu dak sekolah kami? Tahu. Apa? Seger gitu kan? Ah, jangan diem dulu aturan aku. Tahu dak kau Rosi sekolahku? Enggak. Dih, dak tahu. Iya, ngapa kau dak tahu sekolah kami? Sekolah bagus. Iya. Sekolah anak baik. Lebih baik daripada kamu. Baik, iya. Sekolah baik kami tuh. Ada lagi dak? Nak nanya apa lagi? Eh, stop lah kau nanya, capek aku. Yang lain. Weh, tanya weh kamu. Oh. Iya, teh tanya lagi apa? Kami nanya. Nanya apa? Nanya apa? Selama kau sekolah, apa tujuan kau, cita-citanya, apa yang nak dikejar? Nah. Ya, basing dari siapa? Itu dia yang pening nih. Iya. Nah, dak boleh pening-pening. Anak kelas 12, dak boleh pening-pening. Nama cita-cita tuh saro itu. Saro. Saro. Oh, saro. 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 Saro, eh, saro. Susah itu cita-cita tuh. Ya, coba Rosi, cita-cita apa? Pembalap. Apa Rosi cita-cita kau? Apa, Ros? Apa, Ros? Nggak tahu. Kau Jamas, siapa namanya? Jamas. Jamas. Iya, Jamas. Jamas. Apa cita-citanya? Ya, cita-citaku sih pengen kalau lulus sekolah tuh bisa dapat gawe biar bisa hidup mandiri, mak itu. Idak bergantung dengan orang tua lagi. Apa dak? Ini sekolah mandiri, be. Jadi mandiri. Kalau sekolah di mandiri. Itu. Raid. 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 Iya. Kalau aku ngalur, be. Ngalur. Ngalur. Iya. Ngikuti jalannya. Ikuti jalan. Oh, terima nasib kau nih, ya. Iya, terima nasib. Oh, yang ujung dak saya tanya, lah dak tahu. Apa lagi? Kamu tu apo cita-cita kamu tu? Oh, banyak men aku, jangan usah tanyo. Dak, cuman aku katek sih. Cuman, cuman banyak sih. Nak jadi kowad, nak jadi polwan, nak jadi guru ngaji, nak jadi dokter kucing, nak buka kucing-kucing. Kalau dak pacak cita-cita itu? Dari limo itu yang penting ado sikok. Ya, nah, mau samo bae yang lah kecapai berarti sikok ya. Idak limo-limo sikok lah tercapai daripada kau. Dak katik. Tanya aku. Aku ni nak jadi atlet MMA. MMA? Iyo. Dak masuk. Nah, belum tahu kau. Iya. Dak tahu masa depan itu nih. Iya kok, ni takdir. Kau berusaha dak? Udahlah. Iya. Tinggal nunggu restu wong tua tu lah ini. Apa? Dak dibolehin? Udahlah, mana boleh. Iya, kayak anaknya bonyok aja dah. Dibanting-banting, dikunci-kunci lagi. Kan itu kan resiko. Iya. Saya lagi, cita-cita apa, Wit? Katek. Ai, kau ni. Katek samo cak itu. Rosi. Dak katik. Jangan-jangan jodoh ya. Tahu. Iya. Raid ya lah, nanyo lah, Id. Banyak tanyoan kau ni. Heeh, kan. Penasaran deh. Ayo, Id. Tanyo, Id. Tanyo, Id. Apa, Id? Tanyo, dak apa-apa. Tanyo, Id. Tanyo, dak apa-apa. Iya. Hobi kamu apa? Iya. Iya. Kan nanyo. Aduh, aku manggil dia kau, dia manggil aku kamu. Iya. Dia yang kau spesial. Kan nanyo. Hobi aku latihan. Hah? Latihan. Latihan apa? Iya, kan melok silat. Nah, hobinya yang cak-cak itu, jogging. Iya, latihan-latihan binsik, cak itu. Hobinya. Workout. Iya. Workout. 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 Kau idak nanya ini ya? Nanti kau dak nanya. Oh, iya. Iya, biasa, giliran. Dak usah nanya aku, dak katek hobi. Ada hobi dia. Kamu nak tahu dak? Apa? Dak tahu. Aku dak tahu. Biasanya banyak hobinya. Tarlin dak tahu tapi. Hobi kalian apa? Dari kau. Nah, Rosi. Kau apa, Rosi? Rosi ndak boleh cak itu, Rosi. Itu juga nih, diam-diam. Iya. Pasrah. Demen gak kau habis keluar dari sini? Hobi kau apa, Jamas? Kedinginan caknyo Rosi tuh. Ay, baju lah panjang. Kau, Mas, apa, Mas, hobi kau? Bikin poster. Oh, desain. Ngedesain. Desain. Anak desain. Apa idak? Itu ikut Kak Elan ngedesain sama cak ini. Dimbe. Kacang. Oh, karena kau TKJ juga, eh? Iya. Ah, kau, Raid? Oh, dak boleh. Oh. Kamu, Raid. Iya. Salting, Raid. Salting, Raid. Apa-apa? Hobinya? Apa hobi kau, Id? Main Mobile Legends. Kalau hobi paling cuman, apa, nge-game sama ini. Nge-game. Sama? Sama. Olahraga lah dikit-dikit. Game, main game apa? ML sudah pasti. Mobile Legends sama PUBG. Kau udah ditanya, diem dulu ya. Eh, ML. Siapa tahu kan main FF ya. Iya, nah. Ini main. Masih makan lama sih. Iya, main FF. Duta FF. Itu yang ujung, dak jingokan di sini. Iya. Iya. Kena ini. Iya. Iya, sudah. Apa? Mancing amun aku. Mancing? Iya. Oh, cak ini, eh. Cak bapak-bapak, pegang mancing. Ini cita-cita MMA, hobi mancing. Dak masuk akal. Ya, memang dak masuk memang. Tapi kan refreshing itu tuh. Oh. Nyari ketenangan gitu tuh. Jadi selama hidup dak tenang? Dak sih. Oh, idak? Kenapa pacak dak tenang hidup kau? Makanya sholat. Siapa namanya? Rasid. Rasid, sholat, Rasid, biar tenang. Ailah, lah sekolah mamak dia dak tenang. Iya, sekolah lah Islam. Iya, hidup dak tenang, mak mana, Pak Budi? Kan dak tahu, tipu nian. Iya. Coba cerita itu lah, apa keburukan sekolah kamu? Ada keburukan dak sekolah kamu? Hai. Nah,